Sakantiko rimchaksoa ia angni gitalgipa videona. Ia nambegipa somoina anga skanggipa Isolko mitela, aro nisoenggipa sakantikoba mitelan baksa angni namgipa salamko Jisuni bimungo on·chenga, sakantinan salam. Aro indake angni videoko nisoenggiparang bang·a sing·anirangko dakenga. Uni gimin haida angni agananio na·simangni nangnika gita, na·simangni chanchia gita ong·janaba donga. Maina anga darang denomination-ni giminba, darang ma·malni giminba, darang dolni giminba anga aganja. Uni gimin anga Bible-ni gitasa na·simangna aganenga, aro anga Gisikni gitasa anga aganenga, aro anga jeko uiaha, jeko bebe ra·aha, jeko parape·aniko man·aha, iarangkosa na·simangna Isolni katta gitasa tiktak anga agananiko dakenga. Bible-ni a·palonikode anga mamung dakeba aganjawa. Uni gimin nisoenggipa sakantina Isolni patian ong·china, hai joljol an·ching ia somoini bako Isolni kattarangko knae ra·angtaina. Badia chong·mot mondoli a·bachengachim, uni gimin an·ching badia mondoliko Jisuara rikchengachim, an·ching Bible-oniko da·alo niangna gita man·gen. Uni gimin ia mondolini re·aniko uina gitade Israelrangni re·aniko an·ching name dake uichengna gita nanggen. Maina Israelrangni re·animing mondolini re·animing apsan ong·a, dingtangani dongja. Maina an·chingna sastroba agana, Ibri odhai 10-o an·chingna agana, niam gitalni jagring niam gitcham ong·a. Uni gimin Isolni kattao agana, uni gimin Kristoni mondolina, ia niam gitalni mondolina dakmesoksoani gita niam gitchamara ong·a. Uni gimin Israelrangni gimin an·chingara uie ra·chengna gita nanggen. Uni gimin Luk odhai 21-o, pod 29-ni poraigenchim ong·ode, Jisuni dumbul bolko toe agananiko an·ching nikna gita man·gen. Ian Israelrangna aganaha. Israelrangni giminsa Jisuara toe aganaha. Jensalo dumbul bol jak gital ritimaha, unon ding·kari somai sokaha ine uiana. Aro iarang ong·baengon Isolni songnok sepangaha ine uibo ine Jisu toe agananiko dakaha dumbul bolchi. Uni gimin Israelrangchi ia Isolni songnokni kamrangara pilakan chu·sokgen ine an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin an·ching nina gita man·gen. Joel odhai 1 pod 4-oni 7-ona poraiode an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin Israelrangni somaio maidake ong·achim. Uni gimin ia kattao an·ching nikna man·gen. Ratgipa gukni ratspako gukrori cha·aha ine agana. Gukrorini cha·spako tingipa guk tinaha. Aro tingipa gukni tinspako cha·minokgipa guk cha·minokaha ine agana. Aro bon·kamode mai agana, cha·minokaha aro drakka buduko aro dumbul bolko ine agana. Bigil kiksrange mina pe·gakaha aro bokataha ine agana. Uni gimin mamungan dongjajokna. Uni gimin iara Israelrangko nisigniko, Jerusalemko nisigniko, aro Judirangni torom nokko nisigniko, gimatgniko, bon·atgniko miksonga ine an·ching nikna gita man·gen. Solomonni torom nokkora Nebukadnejar rajani chasongo Babilonni manderang BC 586 somairango nisigalaha. 2 Raja odhai 25 pod 6-oni 11-rangona poraiode nikna gita man·gen. Uni gimin aro uni ja·mano Herod rajani torom nokkora Romanrang nisigalaha, Titas rajani somaio, AD 70-rango nisigalaha. Jon odhai 2 pod 20-rango an·ching nikna gita man·gen. Aro uni ja·manode, ia Jerusalemo AD 691-rango Dome of the Rock inggipako Omarni Arab Caliph minggipa rikaha Muslimrangni torom nokko. Jen somai Jerusalem torom nokko nisiataniko man·aha, uamang bilding-bildang ong·aha. Uni gimin uamang ua somaio covering dongjajok, aro uamang Isolni anointing dongjajok. Uni gimin nisiatako man·jok, gimatako man·jok. Isaia odhai 1 pod 6-oni 8-ona an·ching poraie nikna man·gen. Indiba uamangko restore ka·pilna gita Isolara ku·rachaka Israel manderangko namatpiltaina. uamangko a·songtangona rimbapiltaina, uamangko restore ka·na gita Isolara ku·rachaka. Isaiah 43, pod 18, 19-o an·ching nikna gita man·gen. Gita nambar 45, pod 13-oni 15-ona an·ching nikna gita man·gen. Aro Joel odhai 2 pod 25-o an·ching poraide nikna gita man·gen. Ia ratgipa gukni ratchipako aro gukrorini cha·sipako tingipa gukni cha·minokgipa gukni nisiatgiminko ia pilak bilsirangkon Isolara chotpiltaigenna, namatpiltaigenna, gimatgiminko, nisiatgiminko Isolara namatpiltaigenna. Aro Isolara an·tangni manderangko, Israel manderangko a·songtangona rimbapiltaigen. Uamangko bilding bildang ong·genchimoba, uamangko chimongpiltaigen, uamangko namatpiltaigen imana Isolara uamangna ku·rachaka. Ezekiel odhai 36, pod 24, Ezekiel 37, pod 22-rango an·ching nide nikna gita man·gen. Aro Isaiah odhai 11 pod 1, Isaiah odhai 12 pod 1, Gita nambar 102, pod 13, 14, iarangko porai nikna gita man·gen. Unimin ia Isolni ku·rachakani gita 1948 May-ni 14-o Israelara state man·aha. Aro dingtang dingtang biaprangoni Israel manderang a·songtangona Jerusalemona chimongbataiaha, re·bapiltaiaha. Isol uamangna ku·rachakani dongani a·sel ia kattarang chu·sokaha aro a·songtangona uamangko Isolara rimbapilaha ine an·ching nikna gita man·gen. Unimin Israelara jakgitelaniko uamangni a·songara man·taiaha ine an·ching nikna gita man·gen. Unigimin ia Israelrangni janggi tanganiara, Israelrangni re·aniara mondolina mesoksoani ong·enga. Unimin Israelrangko nisiani, Israelrangko gimatani, uamangko bilding bildang ong·ataniara da·alo ia Niam Gitalni mondolinaba apsan dake ong·aha. Aro Israelrangko a·songtangona rimbapilani uamangko namatpiltaianiara ia bon·kamgipa sal somairango Kristoni mondolinaba da·alo namatpiltaiani somai ong·enga. Unimin Isol an·tangni mondoliko namatpiltaina gita ku·rachaka. Unimin nisiatako man·genchim ong·oba, gimataniko man·genchim ong·oba, Isolara an·tangni mondoliko namatpiltaienga. Ia a·gilsako da·o an·ching nikna gita man·gen. Isolni mondoliko, chong·motan watatarangni mondoliko, gimatgniko, BC 800 bilsirangon agansoaha. Ia Joel odhai 1 pod 4-o aro pod 7-o agangipa kattara. Nibo ratgipa gukni ratchipako gukrori cha·aha, gukrorini cha·sipako tingipa guk cha·aha, tingipa gukni cha·sipako cha·minokgipa guk cha·aha ine agana. Aro uni ja·manoni ia draka budu aro dimbil bolara nisiatako man·aha aro pe·gakaha, bigil kiksrangaha aro bokataha ine agana. Unimin mamungba dongjajok nisiataha. Unimin apsan dake watatarangni mondolikoba gimataha. AD 100 bilsirango watatarangkoba so·ottokaha. Da·o an·ching nikna gita man·gen. Ia a·gilsako watatarangni mondolian skanggipa ong·a. Unimin Jisu watatarangni mondolikon rikaha. Unimin watatarangni mondoliara perfect church ong·a. Chu·sokgipa mondoli ong·a. Da·o an·ching nikna gita man·gen. Unimin watatarangni mondoliara namen Gisik Rongtalgipan gapgipa ong·a. Gisikni on·anirangan gapgipa ong·a. Ka·sagrikanian gapgipa ong·a. Aiao inmani Isolni kamrang, dildil ong·gnirang ong·a. Sagiparangko an·sengata, sigiparangko tangchaata, gorirangko a·rikata, ma·manti ku·sikrangko agana. Uandaken Gisik Rongtalgipan gapa. Uandaken bilrangan gapa. Healing miracles, signs and wonders-rangan gapa. Nama gisikni biterangan gapa. An·ching nikna gita man·gen. Watatarangni mondoliara jensalo watatarangko so·otaha. Unon ka·sine ka·sine mondoliara ia a·gilsako gimangaha. An·ching nikna gita man·gen. Joel odhai 1 pod 4-o an·ching agana. Ia chu·sokgipa mondoliko gimatgnini gimin aganaha. Skanggipa palmerworm ine agana, ian ratgipa guk. Unimin ia bite gnanggipa watatarangni mondoliko nisiataha, watatarangko so·otaha. Uni ja·manora gnigipara locust ine agana. Locust-ara nibo ratgipa gukni ratspako gukrori cha·aha. Ia gukrori jen somaio ia nisiataha. Nibo gisik rongtalgipa dongjaha, mondolio gisik rongtalgipa dongjaha. Unimin gittamgipara cankerworm, cankerworm-ara nibo gukrorini cha·spakora tinggipa guk tinaha. Unimin rongtala janggi tangani dongjaha. Unimin caterpillar, caterpillar-ara tinggipa gukni tinspako cha·minokgipa guk cha·minokahana. Caterpillar unigimin bebe ra·anin dongjahana. Bebe ra·anin dongjaha. Uni ja·manode da·o nikna man·gen Dark Ages ong·aha. Bilsi 1000-na kingking ia a·gilsako Papal Kingdom, Dark Ages ong·aha, a·gilsak andalaha. Unimin jeko Joel odhai 1 pod 7 agana, dimbol bolara nisiatako man·aha, aro bigil kiksrange pe·gakaha aro bokataha ine agana. Umin nisiatsrangaha. Unimin watatarangni mondoliko ia a·gilsako nisiataha. Watatarangko kachinigiparangko gimikkon so·ottokaha. Uni ja·manode bilsi 1000-na kingking ia a·gilsako Romanrang sason ka·aha. Romanrangsa a·gilsak gimikko ganggopaha. Ua Romanrang, Roman Church active church ong·a, indiba spiritually dead ong·a. Unimin bebe ra·ani kam dongjajok. Unimin sigimin mondoli ong·a, a·gilsak andalaha. Unimin bilsi 1000-na kingking Dark Ages ong·a. Dark Ages ong·a, gisikni kamrang dongjajok. Unimin ia a·gilsako watatarangni mondolian skanggipa mondoli ong·a, Isolni mondoli ong·a. Indiba watatarangko kachinigiparangko so·otani ja·mano ia a·gilsako Romanrang a·gilsak gimikko bilsi 1000-na kingking ganggopaha, uamangsa sason ka·aha. Gisikni gita dongjajok. A·gilsak andalaha, jokatani dongjaha. Uniminsa ia nisiatgimin, gimaatgimin mondoliko tangchatpiltaina, namatpiltaina Isolara Joel odhai 2 pod 25-o ku·rachaka. Ia nisiatgimin, bon·atgimin bilsirangko chotpiltaigen ine Isolara ku·rachaka, namatpiltaigen ine Isolara ku·rachaka. Joel odhai 2 pod 25-o agana. Isaia 43 pod 18, 19-o, Isaia 52 pod 9-o agana. Isaia odhai 1 pod 26, Isaia 32 pod 1, 2, Isaia odhai 9 pod 6, Jeremia odhai 3 pod 15-ba agana. Isolara skango gita mondoliko namatpiltaina, mondoliko rikpiltaina ku·rachaka. Bilsi 1000-na kingking a·gilsak gimikko Romanrangchi sason ka·engon a·gilsak andalaha, bebe ra·ani kam dongjajok, gisik rongtalgipa dongjajok, salvation dongjajok. 1883, 1546-rango nibo Martin Luther aro John Wesley, Charles Finney uamang protest ka·baaniko an·ching nikna gita man·gen. 1740-rango Lutheran Church-oni Anabaptist ong·baha. 1791 bilsirango Anabaptist-oni Holiness Movement ong·baha. 1800 bilsirango Holy Spirit-ni kam ka·ani, Holy Spirit-ko bebe ra·ani Charismatic Church ong·baha. Ia a·gilsako ka·sne ka·sne namatpiltaiani ong·baha, restore ong·baha ine nikna gita man·gen. 1948 Mayni 14oni USA California a·songo Fivefold Ministry mondoli restore ong·bachengaha. Jeko Ephesus odhai 4 pod 11ni 13na agangipa katta, watatarang, katchinikgiparang, aganprakgiparang, pamongrang, skigiparang. Ia watatarangni mondoli 1948 Mayni 14onin restore ong·baha. Ia bon·kamgipa salrangna mondoliko namatpiltaina Isolni ku·rachakaniara chu·sokaha. Gisik Rongtalgipani kamrang, an·sengatani bilrang, aiao inmani kamrang, healing, miracles, signs and wonders-rang, ia a·gilsako Gisik Rongtalgipani aiao inmani kamrang ong·baha. Bebera·anirang tangchapilani revival ong·aha. Gisik Rongtalgipako bebera·ani, ra·chakani, Gisik Rongtalgipachi gapatani ong·baha. Isolni namnikani gita rikgipa mondoli, watatarangchi katchinikgiparangchi rikgipa mondoli a·bachengbaha. Watatarangni katchinikgiparangni mondoli restore ong·aha. Jeko Ephesus odhai 4 pod 11ni 13ara agana. Apostle, prophet, evangelist, pastor, teacher-rang ua saloni mondoli rikani a·bachengbaha. Gisik Rongtalgipani kamrang, aiao inmani kamrang, gisikni biterang uanonin ong·baha. Fivefold Ministry ia a·gilsako restore ong·pilaha ine nikna gita man·gen. Unimin Aganprakgipa odhai 3 pod 15 agana, da·o ong·enggipa skangon ong·soaha aro ong·anggiminko Isol am·taia ine agana. Aganprakgipa odhai 1 pod 9ba an·chingna agana. Amos odhai 9 pod 11oba agana. Unimin Daudni ga·akgimin jamdapko ua chakatatgen aro rikpiltaigen, namatpiltaigen ine agana. Mati odhai 20 pod 16rangoba an·ching nikna gita man·gen. Watata odhai 3 pod 21o agana, namatpilani salona kingking uko salgio rimnapna nanga ine agana. Unimin Isolni Depante Jisu Kristoko an·tangni mondoliko rimna ua watatna gita senga, indiba namatpilani salona kingking uko salgion rakkikuengana. Unimin jen somoio Isol an·tangni mondoliko namatpilaha, rikpiltaiaha, unon rapture ong·gen. Isolni mondoliko rimdoani ong·gen. Unise Watata odhai 3 pod 20ni 21o aganenga. Unimin namatpilani salona kingking ine aganenga. Uko salgio rimnapna nanga ine agana. Isaia odhai 2 pod 2, 3on aganenga. Bon·kamani salrango Isolni mondoliara a·brini kosako gita rikgen aro pilak jatrang uona so·olanggen ine aganenga. Mika odhai 4 pod 1oni 2onaba aganenga. Isaia 56 pod 7, Hagai odhai 2 pod 7 aganenga. Isaia odhai 27 pod 13, 14, Jekaria odhai 14 pod 17 aganenga. Unigimin Isol an·tangni mondoliko ia bon·kamgipa sal somoirango restore ka·na gita, namatpiltaina gita ku·rachakaniara chu·sokenga. Unimin Kristo an·tangni mondoliko rimdona skang namatpiltaienga. Isolni mondoliara badiaba denominationko miksongja, badiaba dolko miksongja, badiaba ma·malko miksongja, indiba Isolni mondoliara watatarangni mondoli ong·a ine an·ching nikna gita man·gen. Unimin watatarangni mondoliko an·chingara u·ina gita nanga, ma·sina gita nanga. Watatarangchi, katchinikgiparangchi mondoliko rikgipa ong·na gita nanga, mondoliko re·dilgipa ong·na gita nanga. Unimin skango jedake watatarangni mondoliko rika, bon·kaman saloba watatarangni mondoli ong·na nanga. Ia watatarangni mondoliara darang ma·malkoba, denominationkoba, darang dolkoba miksongja, indiba Isolni mondoliara watatarangni mondoli ong·a, katchinikgiparangni mondoli ong·a. Ripengrang, na·simangba sakantina Isolni patiani ong·china. Mitela.